สุกคาต้นบ่ท่อฝานหัวบ่ม เพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเอง ผญาอีสานมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ ผญาบทนี้เพิ่นสอนให้เฮาเป็นที่เพิ่งของเจ้าของ คือจั่งพุทธศาสนสุภาษิตที่บอกไว้ว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สุกคาต้นบ่ท่อฝานหัวบ่ม ก็คือว่า คันเฮาปล่อยให้วันเวลาเป็นผู้กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูผลหมากรากไม้หรือว่าผลผลิตของเฮา เทื่อมันสิสุกคาต้นก็สิกลายเป็นอาหารของมดของแมลง ห่าลางเทื่อก็เน่าก่อน ฉะนั้นเฮาก็ต้องมีวิธีการทะนุถนอมผลผลิตของเฮา นั่นก็คือฝานหัวบ่ม คันมันแก่ใกล้สิสุกแล้วก็ฝานมาบ่มดูแลเลี้ยงไว้ แล้วก็เพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเอง คันให้ผู้อื่นดูแลผลผลิตของเฮาก็สิบ่ใส่ใจส่ำโตเฮาเอง เปรียบใส่การประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ทาน ศีล ภาวนา เฮาก็ต้องประพฤติปฏิบัติด้วยโตของเจ้าของ บ่แม่นรอคอยเวลาเฒ่าชะแลแก่ชราจั่งสิเข้าวัด หรือให้ผู้อื่นเฮ็ดให้เฮ็ดแทนอยู่เป็นประจำ เพราะว่าคอยแต่บุญมาค้ำ คันบ่ทำก็บ่แม่น คอยแต่บุญส่งยู้จักสิได้แม่นฮ่อมใด คือเฮามีอาหารไว้บ่เอากินมันบ่อิ่ม มีลาบคันบ่เอาเข้าคุ้ย ทางท้องบ่ห่อนเต็ม ขนาดการเฮ็ดบุญอุทิศที่เฮาเคยได้ยินแม่นบ่ครับ หรือว่าบุญแจกข้าวเนี่ย เฮ็ดบุญแจกข้าวไปหาผู้ล้มเสียหายตายเสียจาก หวังว่าเขาสิได้รับส่วนบุญนั่น ก็บ่ได้เสมอไปเด้ครับ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าผู้ที่จะได้ส่วนบุญนั้นจะได้ด้วยฐานะและอฐานะ คันพ่อแม่พี่น้องเฮาล้มเสียหายตายเสียจากไปเป็นเทวดาก็บ่ได้ เพราะว่าอาหารของเทวดาก็คือบุญเก่าที่เพิ่นกระทำหรือว่าสร้างมา คันญาติพี่น้องเฮาตายไปเป็นสัตว์นรก สัตว์นรกก็มีเวทนาเป็นวิบากของเขา ก็บ่ได้รับส่วนบุญนั้น ส่วนบุญนี้สิไปสำเร็จแก่เปรตประเภทหนึ่งครับ ชื่อว่าปรทัตตูปชีวิกเปรต เฮาก็เลยเฮ็ดบุญอุทิศเพื่อกันไว้ว่าญาติพี่น้องของเฮา อาจสิในปัจจุบันชาติ อดีตชาติปางใดก็แล้วแต่ ถ้าไปเกิดเป็นเปรตชนิดนี้ ก็สิได้ส่วนบุญที่เฮาเฮ็ดไปให้ ฉะนั้นเฮาสิสังเกตเห็นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือพระสงฆ์ผู้เพิ่นเป็นสุปฏิปันโน เวลาเพิ่นสิมรณภาพ ใกล้ฮอดมื้อเพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิสั่งความลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่าบ่ต้องเฮ็ดบุญหา เพราะว่าพรหมจรรย์นี้ประพฤติปฏิบัติเพิ่นเฮ็ดไว้พร้อมแล้ว เพิ่นบ่ได้รอคอยให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้ คือจั่งผู้เฒ่ามักสิเว้าว่า เฮ็ดเอาโลด บุญทานศีลภาวนา ถ้าตายไปบ่ได้กินข้าวแจก ก็คือความหมายว่าเฮ็ดไว้ตั้งแต่ของเจ้าของ บ่ต้องรอคอยให้ผู้ใดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นั่นเองนะครับ ผญาบทนี้เพิ่นก็เลยสอนเฮาว่า ขณะยังมีชีวิต มีกำลัง มีทรัพย์สินเงินทอง ก็ต้องประพฤติปฏิบัติเป็นทุนเป็นฮอนไว้ เพราะว่าสุกคาต้นบ่ท่อฝานหัวบ่ม เพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเองนั่นเองครับ